Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кык воргоронъёсты автомашина лушканын янгыше уськыто. Следовательёслэн верамзыя, соос куать машина талаллям. Ваньмыз ВАЗ маркаем. Бӧрысь лушкам машинаос номеръёссэс воштыса ёросъёсын улӥсьёслы вузамын. Та воргоронэз кӧня ке автомашина лушканын янгыше уськыто. Валамон, ассэ со виноватэн уг лыдъя. Следовательёслэн верамзыя, со огназ ӧз ужа. Эшез али СИЗО-ын. Следовательёс пусъё: та воргоронъёс одӥг гинэ машина ӧз лушкалэ ни. Одӥгез соос пӧлысь пытсэт сьӧры но сюрылэмын ни. Но лушкаськон борды выльысь басьтӥськемын, таяз радэ выль амалъёсты лыдэ басьтыса. Машина кузёлэн брелокысьтыз сигналэз соос сканерен лыдӟылӥзы. Солы луыса ик капчиен усьтылӥзы но лушказы котькудзэ кельшем автомашинаез. Собере вузазы. Али ӝутэм уголовной ужын Россиын бичам куать автомашина пусъемын. Следовательёс пусъё: соослэн лыдзы тросгес луыны быгатоз. Ужъя эскерон азьланьтӥське на. Ижкарысь калыкез уже интыянъя центрын вакансиосын ярмарка ортчоз. Мылкыд карисьёсты 21-тӥ оштолэзе витё. Ужрадэ пыриськозы 20 котыр предприятиос. Котькудӥз соос пӧлысь ужан интыос ӵектоз. Со сяна, юанъёс сётыны луоз выль ӧнер басьтон пумысен. Юридик ӧръя тодон-валанъёсты будэтыны луонлык кылдытэмын луоз. Вераны кулэ, толэзь куспын Ижевскын ужтэк кылемъёс тросгес луизы. Али соос 3 сюрс котыр лыдъясько. Соин ӵош кар предприятиослы та нуналлы 76 сюрслэсь ятыр ужасьёс кулэ. Тросэз рабочий ӧнеръёсъя. Вылӥ ӝоглыко интернет шаерысь вить ёросъёсысь пичи гуртъёсы вуоз. Таӵе луонлык кылдӥз федерал ӵектослы луыса. Озьы интернет вотэсын капчиен поръяны быгатозы Вотка, Кизнер, Юкаменск, Красногорск но Вавож ёросъёс. Проектэ пыриськозы 250-лэсь ятыр но 500-лэсь ӧжыт улӥсьёсын гуртъёс. Интернет кыскон ужъёс матысь дыре кутскозы ни. Нимысьтыз саклык висъяськоз дышетсконниослы, эмъюртъёслы, библиотекаослы но гурт администрациослы. Пусъёмы на, 3 ар куспын улосчиос 70 процентсэ юрттӥськетэз электрон амалэн басьтыны кулэ. Таӵе курон пуктэмын вань улосвылъёс азе. Туннэ шаерысьтымы ужась егитъёслэн кенешсы люкаськоз. Ужрад ортчоз Ижкарын. Отчы ёросъёсысь но каръёсысь егитъёс люкаськозы. Эскероно ужпумъёс пӧлын Быдӟым Вормонлэсь юбилейзэ пумитаны дасяськон. Спортъя но егитъёсын ужанъя министерство люка ужась егитъёсты, ёросысьтымы но егит адями мыноз отчы. Егитъёсмы зол ужало, не только тани ужан интыязы, общественной ужен но выро. Ортчытӥськом али всероссийская акция «Неделя добра». Егитъёс, ужась егитъёс юртто пересь муртъёслы, кудӥзлэн тани лымыез октэмын ӧвӧл, юрт котырез чылкытатэмын ӧвӧл. Быдӟым Вормонлы сӥзем выль книгаос потӥзы «Удмуртия» книга поттонниын. Туннэ нуналлы 10 пала пӧртэм авторъёслэсь ужъёссэс книга ӝажыосысь адӟыны луэ ни. Издательствоын оскыто: куартолэзёзь эшшо сомында ик книга печатламын луоз. Самой-самой берпуметӥез книгаосы тани киулам, тазэ дасяз тани йӧскалык библиотека, нимаське со «Герои Советского Союза, полные кавалеры ордена Славы». Кызьы тодӥськоды, асьме элькунмы туж узыр быдӟым ожчиосын, кудъёсыз асьсэ улонэнызы дугдытӥзы фашизмез. Та книга борды нимысьтыз диск ватсамын луоз на. Мукетыз Шарканысь дышетӥсьлэн, Надежда Орловалэн «Плачут берёзы» нимам бичетэз. Со сяна, эшшо одӥг адӟымон но лыдӟымон уж: Карл Пономарёвлэн «150 дней красноармейца Пономарёва» книгаез. Автор атаезлэсь ож сюресэз сярысь маде, пыртэ фронтысь вуэм гожтэтъёссэ. Небыт шудонъёсын вузкаронъя ярмарка ортчоз мунё театрын 12-тӥ оштолэзе. Люкам коньдон мыноз ӧлексы пиналъёслы шудон инты лэсьтыны. Ужрад сӧсыр кылем пиналъёслэн анай-атайёсынызы, опекунъёсынызы кылдытэм «Асоль» огазеяськонын ортчытӥське. Ярмаркае пыриськозы коррекционной дышетсконниосысь педагогъёс но пиналъёс. Шудонъёс басьтыны мылкыд карисьёсты возьмало 14 часын «Я, Дон Кихот» спектакль азьын. Синъёс уг алдасько, шуэ Пичи Пурга ёросысь Алганча-Игра гуртысь Максим Култашев. Ӧлексы пияш синъёсын суредъёсыз пыр быдэс академиез, малпанъёссэ, пуш дуннезэ возьматыны быгатэ. Максимлэн ужъёсыз пӧлын табере милям корреспондентмылэн но Вероника Ваулиналэн синъёсыныз суредэз вань. Если адямилэн вожез потэ ке, солэн сыӵе вот сразу синъёсыз яз ке, вожез потэ ке. Или, например, серекъя ке, серекъя, бӧрдэ, тоже вот синъёсыз туж пӧртэм могут, быгато луыны. Синъёсъя адӟыны луэ адямилэсь пуш дуннезэ. Лулпушез возьматӥсь пӧртэм синъёсты суреда Максим Култашев. Алганча-Игра гуртысь егит пияш сӧсыр вордӥськиз. Но Инмар солы кузьмаз зарни киос но адямиез шӧдон. Солэн суредъёсыз шоры учкыса, мугор юзыр-кезьыт луэ. Котькуд суредлэн аслаз пуштросэз. Максим синучкемысь адӟе, шӧдэ, лыдӟе малпанъёсты, адямиез усьтэ. Синъёс адӟыто адямиослэсь мылкыдзэс, лулзэс. Ну вот, адями может мыняны, мыняны, серекъяны, а синъёсын со нокинэ но уз быгаты алданы. Синъёс адӟыто всё равно. Может, адямилы, например, шуг, со серекъя, но синъёсыз, аскесь синъёсыз уг серекъяло шуса. Нырысетӥ ужъёсыз пӧлын Инмар мудоръёс, бӧрысь инкуазез суредаз. Максимлэн ӧвӧл суредаськонъя вылӥ тодонлыкъёсыз, со суреда сюлмыз шӧдэмъя. Инкуазез, кӧня ке вань суредъёс отын, соиз мрачноесь со суредъёсыз, малы ке но. Отын мар ке куректонэз вань-а, мар-а вылэм, сыӵе вакыт со суредакыз. Сыӵе инкуазь пыр адӟытэ кадь сое, со мес. Туннэ ини Максимлэн ог 50 суредъёсыз. Дышетскем школаяз ужъёсыныз выставка но ортчиз. Та синъёс пӧлысь тросэз эшъёсызлэн. Соос Максим доры суреданы курыса асьсэос вазисько. Тужгес но кельше Максимлы лыз но вож синъёсты суреданы. Мон учкисько адямиос шоры, кудӥзлэн лыз синъёссы. Отын можно адӟыны, инбам можно адӟыны, вот, ассоциация сыӵе. Инбам, космос. А вот вож синъёс, вот тоже сыӵе вож цветэн ассоциация сыӵе. Природа, листья, весна, лето. Можно син шоры учкыны, но отчы просто выйыны со синэ. Максим уг дырты тодмо луыны, суредаськыны трос дышетсконо на, шуэ. 19 аресказ Максимлэн одӥг гинэ льӧль малпанэз. Сое пияшлэн ас синъёсыз верало, нош синъёс уг пӧясько ук. Со льӧль малпанэ одӥг суредам туж умой адӟытэмын. Вот каждый адямилэн, наверное, потэ шедьтэмез аслыз сыӵе адями, гажано адями. Ну вот, найти свою любовь, шуо. Вот мынам но озьы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым нуналэ, 12-тӥ оштолэзе, Ижкаре дэлето тыл вуоз. Нырысь-валысь сое Внуково аэропортэ ваёзы. Отын элькунысьтымы Инмарлы оскисьёс понна но лампадае ӝуатозы. Арлы быдэ Быдӟым субботае Иерусалимын, Христослэн кулыса улӟемезлы сӥзем храмын, инмысь дэлето тыл ваське. Нырысетӥ минутъёсаз со чик уг суты. Ижкаре святыня нуназе шорын вуоз. Сое пумитам бере аэропортын молебен ортчоз. Собере тылэз шаерысьтымы черкъёсы нуозы. Чакламъёсъя, Ижкарысь Свято-Михайловской храме святыняез 14 час котырын вуттозы. Та дыр понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соин ми тӥледыз тодматом ӝытазе, котьку сямен, 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.